9 tarik February mas, ejo sale hakkon monanore nibir santa guri. 9 tarik February mas, 2023 Ingreji. 2566 Buddho bojor. Bhogoban Samma Sambuddho bojor olode 2566 bojor olode. Ecche Betbonye adamot Karjan babu, tar bei bondhu, poribar, itto udummo milinei tarar poribaror mongolotte, e jabot jidukkun geti udummo mara bocchon, tarar mongol kamona sugotte, sroddha chitte, bhikkhu songhore phang gurinei mongol sutro sunona, Buddho murti, songho dan, osto poriskar dan, ajar batti, sei loge nana jinis. Aro sei loge specially ekku Mizoramot begottun dangor hiyongan je Oboidana Forest Monastery banebatte jadon. Iben ekkan sara Changma jadir, Buddho jadir ekkan nagojol bugojol guribar ekkan dangor hap punyo bor. Sei hiyonganot ek tela dibatte ekko pillar tara poribaro utto udummo torobottun sponsor gorodon. Sei dangor punyo holabot, sei loge aro jidukku icche long plegat Betbonye era bera Buddho dhormo songhore sroddha guriye dayok degongotte, room-uno do manuj no adon. Gorano do hada hatti oye sigun do manuj. Tar mane onek sroddha ecche manuj ibot dhormo hoda sunibatte punyo program-anot ecchon. Ejo sei punyo holabot ami hakkon monanore nibir guri. Ekko manuj jonmo ole, jonmo ole jora, buro na. Hono jonor map nei, buro poribo. Bedi osuk na, hakke iben, hakke ubo. Hi guro, hi buro, hi Buddho mon ole, hi ekka yo gyan nei bola manuj ok, hi MA pass ok, PhD holder ok, boholonge ok, hi mile, hi morot. Jonmele buro poribo, osuk, indi sigut sigut, indi bagot bagot, hakke operation gora porer, hangel luar jora degoi ja, adore habi pelagoi, eire seire, jora dukko. Hakke mada paga, hakke daat juloni, hakke theng bijitti, hakke hengulibo hi oye, hakke bile adu joragun, thali didi, thali didi, thali didi, thana jora dukko. Jonmo jora bedi dukko. Se poredi atte, atte, atte aro buro oi jabogoi, solong bodoli pai manuj mori jei pai oi. Aro jonmo oi, aro more, aro jonmo oi, bar bar, bar bar. Se sere sere aro poboi hoda no sunette. Goda songsaror pojpanagan dinedi gam rokto peline pele rokto sidi iye oi jai song. Heye ting tinge heye buro oi jai song, hoyto bitto gam pele. Rokto mongso sidi oi jalloi po saba nadin pudino pijedi. Sei poboi hoda no sunette, bun no ette duk. Nadinno hoda no sunotte. Je pobo eto hojpana paleyong, pudobo ekko anyong, hodai no pelette, maramari, ei de, sei de. Municchorot dugor hi sima age? Honna agede sui? Honna agede osuk no iye guri? Ekkan nole ekkan, ekkan nole ekkan, ekkan nole. Ei jonmo jonmantor chokrobo amar edokke gurinei guri. Ei senge dugot thakke thakke ekko manucchorottun song bega jagede, mukti obar chetona jagede, aa je dukko. Senotte sari arjo sotto, begottun bej pottom sotto olode dukko sotto. Dukkonore duk gurinei feel gora puribo ekko manucchun. Senor proti bitrishna jagana, senor proti duk gurinei realize guri parana. Hi nije duk penei, o Bhogoban maf gorok, onek manuj agonne. Hiyot manjor hana hudi denei, ogade obode mrittu denei de, ekko manjor posaba mojje, ba ekko manjor neng mojje, ekko manjor mong mojje, songsarot nana jamela edokke. Je hono ekkan denei, dhormo boi purinei, ba hi, bandettun dhormo desona denei, dukkonore duk gurinei ei dhoronor ekkan realize gora puribo de manucchorot. Te senor proti bitrishna jagede. O, ittun muktir chetona dugottun jai guri. Senotte dukkha ariyo saccha. Ei dukkun bujo puribo de manucchor. Te muktir chetona. Ekko manuj ei jonmo jonmantor dugottun, hodo duk. Gelle barot ekko mile, moi idu pillar sponsor gora jeyede. Ene ole tara building-an tin tala. Gariyo diyen age tarattun, no ho, onokko poribar. Gari diyen age, bosabayo age ekko dibe, ei dhoronor. Nege muge ei dhoronor sagori bola, ek lakh lakh tenga pai. Hintu je duk, bhante, hudu suk, building-an do suk noi, nahi doganani loi suk oi, nahi bank balance loi suk oi. Ei jala dukko hoyto mo jinghanigan. Sigon ottot bile bap mori jeyegoi, seyo duk. Hoide bhai, ei dhoronor gurinei dukko guri loi sangotte bhante jokke jokke. Poja bap palana, nek ringi jana, ghor giritti ringi jana, ei re, sei re, indi mot hadon, maramari gotton doi, ei sei. Indi gotte gotte bhante jokke jokke mui somoi pang. Punyo chetona bo jagede, o Bhogoban, edokke duk mui no pedung giya. Se pore para. Teyo hoi soyong sagori bola milebo. Beton pai laga guri, ei dhoronor gurinei. Pillar ekko sponsor gora jeyede, onek somoyot nana jinis kiyo moto dan gore. Bhante hudu suk. Ei dukko, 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 siyonottun dhuri bap ma mora so. Hoide duk pade, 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 hoide ei building do tin tala oye. Gari age ekkan, diyen, tinen, soy sompotti ei do age. Hintu monor suk seni loi noi jede mui practically hobor pangor bhante. Ei punyor phole onek sroddhai mui hameye tenga hoide, gamboi hameye tenga, duk gocche tenga. Dan gorongotte hoide, o jonme jonme ei dugottun mukti oi jedung hoide. Hodok pare ar sojjo no. Sadharon manye debade, ei dhoronor pholona building-an di tala oye, tin tala oye. Gari age, den tinen, jaga jomi nei, pujo baje bile ei sei. O mare, bidire bidire onek pogora senne family-o tha. Hi nege moge jaguluk, poloi jaguluk, ei jaguluk, sei jaguluk, iye mot hadon, iye rede bili etton do, iye dor buk hadon di, ei sei, bisringkhola. Tu. Sadharon manye mone goribe pholona dagi, nege moge sagori bola, gari bari, building, tile di, enne su. Bek poribarot bana building, gari bari ene esum no. Ei jala, ei jontrona, ei re, ei sen. Thik ei dhoronor songsaror proti bitrishna, birokti bhab jagine jagi te ekkan muktir chetona jagede. Debotagunor, sorgot debotagunor sensual pleasure, tarar buri nei suk. Osuk nei, bisuk nei, hangel singotte nei, mada pire nei, ei dhoronor. Debota ole goi sorgot jonmile oi je, dhormo punyo guri no paron, senne noi. Otirikto suk bhog gotte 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 duk jinissan hom nei tarattun. Punyo chetona guriben, chetona no jagede onek somoy. Sate sam sam duk bana ei sei hoyto ei manobottun oi chetona jagede mukti oi jemmo gurinei. Manob senotte Samma Sambuddho on doi. Mahabrahma uno bile sedokke. Sadharon ekko Brahma ayu loi ama manussoro ayu bile lokko koti gune bek gome. Hor bone ekko moja bile ekdin bajede, bej ole deddin baje, edokke mojar ayu. Science-e hotte ekko moja ekdin ba deddin bajede, bej ole didin baje ekko moja. Sei mojabo ekdino bidire te ma pedottun nigille jonmeye, ekdino bidire te heyegan dangor oye, ekdino bidire te gabur oye, ekdino bidire sop udeye te. Di tin por mase purba joma oye goi dong ole ekdino bidire. Aro te mori jai hoite. Babi so, ekko mojar ekdin ayu. Se mojabo ayuganore ar monujjoro ayuganore ekka compare guri sode. Hodo hajar gune benya ama siyen. Ei thik todrup bili ama monujjoro ayuguno debota ayu loi jodi compare gorile, ei moja ayu dokke degonde tara. Manujjun jonman hakkon pore mori jan do, jonman hakkon pore toguri tole tole. Sittun bej aro Mahabrahma debotattun bej aro lamba ayu. Tara samne moja dokke ami, jonmo or ekdino bidire jonmo oi, dangor oi, gabur oi, po put oi, boda pare mori jai ekdino bidire. Ami moja gunore sini paro. Thik todrup amare sedokke sando jibili onek somoy. Ami do no mori, lamba ayu. Mui omor ombe parong ge, mui debota obode, mui omor te. Tara moron, ede moron. Takke takke moron. Mui no morong, mui no morong, mui no morong. Omoror ei dhoronor ekkan feel oi de, dhormo chetona guribe, se iye no jagede tarattun. Hintu se Brahma debota jinghaniyo je ekdin punyo phol purele je ei payo, se jigyanan guri no jai de. Onegor bile ohongkar jage goi de, se je, o mui omor, omor guri de. Ei dhoronor. Thik todrup ekko manucchoreyo ei jinghani dukkonore birokti jibe feel no guribo, muktir chetona hom jage tattun. Jatte ei dukka saccha songsaror proti birokti ekko manuchor joto jago. Mukti pebar sar, mukti odu, mukti odu, mukti odu. Hintu pottan suk pa poribo tattun. Homola Nagar hospitalot jotte du. Joto osugot tui Homola Nagar hospitalot jebe de. Homola Nagar jade je uttor mokke lodde puribo, gari loi ja, ar theng loi ja, tui siyen do hora puribo ekko manuchor. Bana rod age, bol age, adi parot thon donne, oring lorile lak pai dogan ole. Hidu, dono mokke jodi loddi di oi Homola Nagar jangor, Homola Nagar jangor. Harba tumoi, bama tumoi, oi somudro taka eno ladi jeibo lungibo goi. Jingani tumobo Homola Nagar no lungibo goi de. Thik todrup ekku manuj songsar chokro jalot jotoi birokti jontrona feel gorok na keno, mukti chetona jagok na keno, pottan do suk pa poribo, hingiri adi jabore. Osuk ole jen daktosse idu Homola Nagar lungde oi. Pottan hor pa pore uttoro mukke ja poribo de. Adi ja, ar tui bajo hakke loi ja, ar tui mone ole gari loi ja. Dono mokke lot dile do no obo goi, thik todrup manuchor. Ekko manuchor muktir chetona jokke jagibo goi. Joto ghor giritti ba den responsibility thok na keno, den babona obbej gorana dorkar agede. Sil palebe, te monanore somadhi, anapan hoide bidorson babona otte otte monanore kham gorana obbej agede. Anapana babona mane Bhogoban Samma Sambuddho emon ekkan iye dede, monanore ekagrota guribatte. Santi thogebatte jene je pirithibiyot mone ole tui sat pakkan ne sotto pago hagoi. Bana pakkeni ejo song jodi tui monanore ekkan jagat olo lokke somadhi banene thona, concentrated gurinei monanore lokke ekagrota ekkan jagat bojei thona. Sei jinissan jodi tui ejo song suk no pacche oi, hor no pacche oi, practice no gorotte oi, tar mane songsar chokro je onek lomba. Inner peace hoide jenore Ingrejidi bidirettun santi, sugor, priti feel goronde. Somadhi bole manye den somadhi. Sette mokko jala jontrona responsibility joto kisu tedo jat. Ekko somoy nigile porede den bhabona guribatte monanore olo. Babonar pottom poidi olode anapana babona. Babona gorana mane olode monanore hajorottun, ohongkarottun, lub, des, ingse, pijum, hongurami, ei sei ekgemi parong sodoni, ei dhoronor opobitrota chetona unore bodolinei full of purity monanore pobitrota banebatte. Ei senotte babona gorana. Durbhabona, bojong chetona ani omongolo chetona. Rag, ingse, pijum jedokkon porjonto ekko monor bidire thai, sedokkon porjonto ekko manuj santi feel guri no pare. Light to jalele andaran duri gele hoichen law of nature. Thik sengi pobitrota monor bidire jokke ei jebogoi peace, santi jinissan, begai suk jinissan ei jebogoi. Lubo age monanot, ingseyo age, pijumo age, onyo manuj dei no pare, hutteri, mogoramiyan ek budi, short temper aro han gorommi, sob somoi chirchire hat kuchkuchi, ei dhoronor jinissan age. Toyo bile mukti olo goi de santi guri agede noi. Lub jidu jidu jagibo, rag jidu jidu jagibo, ingse jidu jidu jagibo, durbhabona jidu jidu jagibo, ohongkar jidu jidu jagibo, herong merong, sondorong mondorong, ei choncholotta monot. Jei jei jar jar monor bidire jagibo, santigan dur oi jaide tattun, de jaide monottun. Senotte je manuccho jar joto monanor moddhe equanimity, somota, upekka, dhyan bhabonare monanore ekkan jagat somadhi gurinei guri non reactive guri agette santi. Bana bana baredi hi ghotona ghoder, baredi ghotona ghoder enette mui duk feel gorongor sen sob somoi no. Ami dijon manuj je, ebo loi bibo dijon manuj adi adi jadon. Ekko manye tare hoi, "Hei, huro sobo, behuppe," e manye je dhoron ekkan bojong hoda hoiche, dijon manuj. Ebo bibo dijon manuj adi jadon, morning walk gotton ba evening walk gotton, gongodon, tara dore tara golpo mare. Hi ekko pode gadettun manuj ene hi jekkari, "Hei, huro sobo, ojatto," ei se, se hono ekkan hoda hoi gelo tare, hurut guri de, de gelo hoi de. Dijon ebo loi bibo, ebo ekkan guri age. Gom manye hobone hono no sinye, normal guri sibe honna dagi olo. Ang hoye de udi e hulu bola obo ni honna dibe. Bibottun idu gai gai jabo de, gai gai jabo de. Ibe honna de, iye more hi huro sobo hoi. Te manuj sine ne no sine de. Ekkore lore diber mone holo, ekko pattor dola niber mone holo. Gai gai bodi bodi ude, tar gai gai bodi ude. Reaction gorette de. Huro sobo ojatto behuppo iye de more honna de sibe ekka sang sale. Hiye dok hemota de manuj soge di de, honna de. Ei dhoronor ekkan rag utti, gai gai bodi bodi ude. Bibottun rag ude. Ebo hotte, "Batte, batte, sibe loi hojok, ama doge ami adi jeyonge." Gom manuj ole hobo ni, pa olong na dolong, mada hora bo hoito hoje de. Hoye puriye te dol lunge goi, sen oye hojok te. Ebo santi reaction no gore. Same hoda, "Hei, huro sobo ojatto behuppe," je hono ekkan hoye. Ebo jibe reaction no gore, ta loi hojok sibe mada hora pe hono ekko bulu bola obo, hoye je diye. "Huro sobo oi bile, mu huro sobo oi bile," ngi. Check guri thak ekka. Bibor gai gai bodi bodi uder. Biboi duk pebo te reaction gorer, monanot gai gai bodi bodi uder. Eboi santi ajam ajam. Batte se peluloi hojom ikkena je ami aro bereyong. Babi so. Sobdo bo je sen huro sobo, behuppe ojado sobo. Ekkoi super, ekkoi dubar, dijone berado. Tik todrup munuchchor monot rag je jageye, ingse je jageye, morami je jageye, hutteri je jageye, durbhabona, opobitrota je jageye, te totoi duk pebo. Jibe no jagai, moitri, koruna jagai, te totoi suk pebo. Ei iben munuchchor dhormo. Sate monor pobitrotagan je jedok guri pare, tatte totoi mongol de. Mok po po sabar daitto do age yo age, bekkani pala gore. Hintu ekko somoy ejede. Mokkoi sogere ejede babo bejara. Nekko morer dole mokkoi se ete bo Bhogoban guru. Mokko morer se puri puri, nekko bari ole sogo bani pele pele se age. Bappo morer poboi hani hani se age, poboi morer bappoi hani hani se age. To urit tole mori jalloi goribe hi age, tui bank balance o dole 10 lakh 10 koti age. Je bele tui jebo goi honna, tor ontor monor porisuddhir pobitro sittobu gom hamor pholani, ar tor hutteri opobitro sitto den jinis jebo goi tor. Jen goracche. Ei tik todrup ekko manuj gorot giritti sengora jinghani hadele olode. Gor giritti posaba bek pala pore. Sen do haje ekkan songsaro dhormo. Senor poreyo olode dhormo hormogani, monor pobitrotagan, sil palana, somadhi palana, dan dokkine gorana, bhikkhu sromonore gorib manuj doye gorana, guru thagur bhikkhu sromon siloban byaktire sroddha gorana, ibe to sompotti. Building-an doj tala jen arade tigini sul pagi pelloi tui, adot poja uttun goda gam peleyottun. Siyen thei roi jeyegoi. Hintu jei sroddha loi ma bo bappo tui paleyoi, bhikkhu sromonore dan dokkine gocchoi, guru thagurore je sroddha gocchoi, sor sorire dole sojje doj jori paleyoi. Osukke manuj daru hinibar tenga nei de, sibere ek plate daru hini docchoi. O, holona bile bakke na batte 1 keji sul docche de honde. Buro manuj posabai no paladon, bai posaba nei de honole bejera. Onek somoyot manuj se dhoronor iyet poron noi. Jabot rot bol elo do haje sugi than iye than. Buro ole oi gori dori no paron, hoito posaba nei. Se dhoronor manjore iyot tui sroddha goccho, help goccho. Siyen sebo hoi pune pune. Bagi mokko nekko goran jen tuli. Onek manuj building-o tulibatte eto pagol. Jokkor tenga hamana dorkar, tenga no hameyo no hongor mui. Tenga no hamele gorib ole ham guri no pare, punyo chetona yo mone hole yo guri no pare, dan dokkine yo. Gor giritti posaba salibatte sangadik porishrom gurinei, dukkonore sojjo gurinei ole tenga poije ijo hama poribo. Hintu bana mokko pijedi, pobo pijedi, maya jalo pijedi, building-o pijedi eto crazy no hocche. Sil no palaj tui, somadhi no palaj, progga dan dhormo no goroj, edokke jinghani no odo ekko. Thaji thaji guri ham gor, gam poruk, rot bol ekkore e dhoronor bek lagene lage tenga ama. No ham ecche ni no. Hintu dan, dokkine, dhormo, sil, adorso, bhabona jeni palaj bana ase ni. O, honje baba. Ei thik siyani. Ecche je ekko pillar sponsor gurile amar Karjan babu dai family-ttun, tara ma bap, itto hudur mongol kamonatte. Gelle barat Buddho seba mile hamodon. Longpui Ghadottun dole ekko pillar sponsor gocchon. Puchuri hulle ekko Lobo Chakma idu hobor subor degede parang, gurubo bappo. Longpui Ghadot than ekko. Tara pillar sponsor gocchon do. Amar pilot babu dagi, jara ye sroddar dan, pilot babure mui age no sinong, haron mo life-an mo sleeper-edi roye. Burma royonggoi, hudu hudu royonggoi. O bhante, contact gorette, nijo mono huji. Ekko pillar sponsor guri mui omuk somuk, se baredi tara sinong de mui. Etokkan sroddar dan, ei dhoronor gurinei. Senotte mui tomare aro ecche jidukko tenga poije tuli dilam, bekkunore sadhubad janang. Jekkuno dhormo procharot salan jodi thik dong no tele uru uru, uru uru ekko manuchchor hosto. Jekkuno ekko ghor giritti oneyo se. Ghoran jodi no tele danga bajare ole hicchu mada iye no hade. Akke je salan akkene lagede manuchchor ghor giritti thide bor gotte je obo. Sen gaja gura building ok mone ole bacche tuli ok. Thebar jagagan hiju jodi ekka thide bor ole bagi hodokkani ham guri pare goi nijedi. Thik sen dhormo prochar gotte bhikkhu sromor siyongana habor jubor ini do je jidu jidu pai jili. Hiyongan begottun bej dorkar oi hiyongan. Se hiyongan ami tulir. Ta sayo iben bana hiyong ekkan ordinary seni no. Prottek adame adame tomar hiyong age senire ma babe atte borongai tuli di jeyon, sompotti dole rokkona bekkon gora puribo. Ta sarayo Oboidana Forest Monastery, e dhoronor baj ekko sadharon hiyong. Sara Changma jador iben ekkan gorbito obatte ekkan jinis. Sara Mizoramot dangor hiyongan. Sombhoboto ole goda North East-ot bego dangor hiyongan oi na hobor no pang. Tawangor sidu world largest monastery age, second largest monastery, sen hobor pang. Mane emon ekko hiyongo compound murot tulonde, sara hiyong building edokke gurinei. Hintu ama dhormo desona hall-o bara hall age na nei sen mui confirm noi. Ghor do ei dhoronor building enne gurinei room room senne do age. Hintu je ekko eto boro je dhormo desona hall emba gurinei sombhoboto sidu age na nei gone. Tawangot judi no thai de oi sara North East-ot semba hiyongor dhormo hall, Buddho pujo gorede hall. Sara Mizoramot onyo jagat jana thebo ai. Sara North East-ot thik age, first ok ba second ok, begottun dangor hiyongan ba second dangor hiyongan. Changma jade je tullon, iben Buddho jati hisebe amar ekkan prerona dibar hoda. Ami do mori jebong goi, ekko somoy ebo amar nadin, pudin, sudin, udin eba. Sei hiyongani se se prerona jagibak. O, ami iti purbe Buddhist henette, sara Changma North, sara North East India-r moddhe bego dangor Buddho mondiran ama gedi purbe itto sodo moi ama ajo biji tullon. Iben sene se onegor sroddha prerona jagibo. Ami je rokte rokte are are heje heje de Buddho jati, se jinissan feel obo goi tarar ama poror generation to generation. Matte. Pogoi jagluk gorette no mane de, bike ekkan no dile, bile jagluk gorette, lega no sibo, exam no dibo, 2 lakh theke 3 lakh theke bike kini de pare. iPhone an lagette, tao up model jara hoyse, latest model an lagette, 1 lakh 80 hajar, 85 hajar, iPhone 14 Pro hi? Onek manujor singiriyo tenga pele ba. Honokkan onek kisu hamot somoyo poribarot eise gurinei. Birthday palibode bile te ekka somajje gurinei. Ajkal do onek birthday do mode hajiye palan. Ekko birthday ole 1 lakh 80 hajar tenga eise, aji 1 lakh tenga pore goi onek somoyo. Sei jagat ekko pillar sponsor gurile ei history ganor moddhe ekko gamo budo mijel lotte tumi. Ei tenga undo magana na gajottun sini noi jano, gam bujji do iben hoito loi hi. Tomar moddhe ayu hoite, rokto hoite, bol hoite, goda mije lelo. Sei history jokke banadon Buddho jogodor ami iyet moddhe. Sinor mui ekko gamo hudu mijel dong, siyan olode ekko pillar sponsor gorana, ekdin ham gorana ei jinissan. Iben ekkan jonmo jonmantoro sugotte. Ma babotte jodi hono ekko manuj ba sor soritte pillar sponsor gori dotte oi, iben olode begottun best haman guri lade tumi. Ekkan hiyong ama iyen emon planning guri guri sot di sot bojor song tigi dun. Se dhoronor ekkan planning. Sot di sot bojor, di tin sot bojor song omor oi thana. Rede dine punyo oi de ekko punyo phol olode ekkan hiyong tulona. Hajar hajar manuj jene je jot punyo pholot gadi bekkoi. Senotte ekko pillar sponsor guri parana, bap mar srititte punyo do olo yo olo. Nangano omor oi thegele goi, sohittedi. Aro ta sara onek manye hi goron de? Ma mole, bap mole, ba puo mole, ji mole hi goron ajkal? Mut bani donde, hi mut bile bani donde, ei dhoronor guri. Sil ekko gari dibak, marbel ekko, ei se, sini do onek tenga horoj o. Bani dile gom noi, se hodagan mui no hongor. Thik age, sino do sadhubad. Bani doi, sibe dele to bappor proti ekkan sriti ejer tor, o mo baba, mo mama, ei dhoronor gurinei. Opunyo se hoda no hongor mui, se dokken punyo tor to babare sriti guribe tui, monot tulibe goi. Ma bore ekko mut bani dile, memory ekkan bani dile. Tasarao sittun bek mohapunyo olode hiyong danot ekko pillar sponsor gorana dibe. Why? Je mutto tui bannoi tigare maje sane ek maj 15 dine ba hi tui okto okto se mutto debegoi, to babar mamar proti tor meye ekkan kritoggota jagibo, senokko punyo chetona. Hintu se punyo aman bana tomar moddhe limited oi roye. Manye do hoito care-o no guribar, ase mutto gulo na bappu ai. Omugiye gulo na ta oiye, onege manye mandeyo no sibar. Ai ekko mut hona mojje obo, ni sittur huri. Hintu ekko hiyongot pillar jokke sponsor goccho. Sibe goranar poredi sorbojonin hajar hajar poran bolatte use otte, utilize otte sei sompottigan. Jei pillar bu dan gurinei guri hiyonganot tui duon, hiyongan darei age. Sot slab-o tengat sombondoi, beam-o tengat sombondoi, no ole pillar ekko sponsor gocchon. Hajar hajar manuj jeinei jei sot dhormo desona suninei, sromon onei oi, sil palenei, dhamma practice gurinei guri, ajang ajang mui guri jokke nigilibakke se punyoganor phol tui pebede. Senotte mut bani dena gom age, ma bap sriti tor idot tulon, tor ekkan porananot jage, "O mo baba," gurinei, ma bap idot tuli parana sen gurinei, sen ekkan je punyo chetona, tarar proti ekkan sroddha kritoggota jagana. Hintu sen toma poribaror moddhe tui ba to mokko, to nadinano bidire limited oi roye. Punyo oleyo. Pillar sponsor bile senor moddhe ekkan memory do oi gelo, oi gelo. Moha punyo oi gelo, oi je se andare je onek manye punyo ham guribe. Sil palibak ek bojor noi, di bojor noi. Satta deva manussanang, debota ar manussore pujo guribakke Bhogoban Samma Sambuddhore. Senotte siyen begottun bej best idea olode ekko manuj. Ei Oboidana Forest Monastery sob somoi dhormoan joli uduk, prottek it joli uduk. Honokkan hala meg jaga ibot noi do, mare joi guri no patto. Bhogoban Buddho dhormor songhor sikkegan prochar guribatte amar ekko ekko roktor pudu, ekkan ekkan jibonor nijej poran bola mongolotte ami dedicate guri patto. Iben mui kamona gorong. Tomaro je ei je punyo phol, ecche je songhodanot osto poriskar, bodhi gyan, Buddho murti, Buddho murti jara dan goron, jonme jonme bile helok kala gyan nei, e dhoronor onek manuj agon, seni oi no pai ni, Buddho murti dan guri. Onagote bodhi gyanang padilavaya samvattatu. Onagote jonme jonme ebode jinghani ani. Gyani guni onei oi jonme jonme proggaban onei jonme nei bodhi gyan lab gottu oi, trishna hai gottu oi. Iben kamona gorode debe. Osto poriskar odor seni. Ehi bhikkhu bhavaya paccayo hotu. Atto prokar upasampada, soromonottun bhante bani dena ba dayogottun bhante bani dena. Tripitokor moddhe atto prokar upasampada Buddhoi desona gocchede, sigeyede. Se moddhe ehi bhikkhu upasampada ole begottun bej dangor iyegan. Buddho sidu jara osto poriskar sibor songhodan dan guribak Buddho sasonot. Hono ekko somoy Samma Sambuddho togori tole tokke lungibe hoito. Boiraggo bhab jagibo tor, sonnyaso bhab jokke jagibo. Prabhu bile bhante Buddhore holode, mui bile bhikkhu obatte sa. Bhogoban Buddho tar body gan loi bijirei sebode, scan guri sebode. Ei manuccho agor somoyot hono Buddho sasonot ei dhoronor osto poriskar songho dan, ei dhoronor siloban bektire, bhikkhu songhore dan gocche ne no gore ba honokko Buddhore. Degette o ede do Buddho sasonor hitotte mongolotte onekbar ba ekbar sroddha ai mile sibor dan gocche, osto poriskar dan gocche. Ei se dananot jokke age Buddhoi hobor pebo, ehi bhikkhu hoide haja jakke ekko long pant pinne manuj, donore longi pinne manuj, Buddho den attan tuline tuli, ehi bhikkhu ekko sobdo hoide mane tui bhante oi aai ebong sotto. Tar sibor togana, hul murona goi ei se jinisseni gora no porede. Sogor pologor moddhe thebat gurinei ekko pinon pinne mile, longi pinne morot, purut gurinei bhikkhu ba bhikkhuni oi jai de, ei dhoronor ekkan punyo phol Buddho Tripitokot bekke gorede. Ei je Buddho murti osto poriskar iye dan olode ibeni. Ecche bhikkhu songhore aro siyom dan gorilak. Ejo sale ami 50 hajar tenga ekko pillar sponsor gorana. Onek manye je sele pare. Mone hole review onek manye agede. Bana ekko pillar loi do mui bar bar hong, bana ekko pillar loi ekkan iyong no udi. Sele tai, doroja tai, floor tai, tiles tebo, finishing gora guri bo ei se. Agede manuj mone hole aro ekka bol tulinei te dan gorok. Je no pare tatteo mone duk noi. 10 tengayo je mije do, 20 tengayo je mije do, ekko gamo hudo, ekko mosola megayo jodi bol do, te sitturo pare de bejara, tar sidukko tenga nei 50 hajar tenga. Siyen oi je setto mano mongol. Hintu ma babotte aro pillar sponsor guri dile olode. Aro mohamongol olode siyen. Ek olode ekkan sriti thei jabogoi. Jen mutto dele tor ekkan ma babore idu dudi. Hiyongot gele tor ma babore idu dudi hugoi. Onek manye aro dhormo hobak. Ei history bijokkan legode tumi je ekko gamo podo miji debol do. Sei sritigan hoyekso bojor song thebo. Sei punyogan, mohapunyogan jonmo jonmantorottei jebogoi. Sei punyottei bekkunore mui tomare sadhubad dong je jiddur pare tumi bagi oiyo. Bek poran bola sugi odok. Bhikkhu songhore, bahi more, Buddho dhormo songhore jotoi sroddha gotto na keno, dhormogan soyong je nijottun phola puri ode, phol pebatte ole. Senotte tomar ei je Buddho dhormo songhor seba gorana punyo bole jonme jonme tumi sugi odagoi. Jonme jonme dharmik ma bap tumi pedagoi, dharmik mokko itto sodumo tumi pedagoi. Bojong manuj, bojong somajje, bojong time osto okkonot tumi no porida. Bikolango bile sokkan nakkan ei sei rukke bikke tumi no odagoi. Nirogi dirgayu jinghani lab gorida. Dharmik ma bap itto udummo para palle tumi lab goridagoi. Jonme jonme Sadguru Thaguror dorson lab tomar odo. Bhogoban Samma Sambuddhor sil somadhi progga de dhormogan palebatte moto tomar jonme jonme sei sroddhar sompotti tomar thedo. Dhoni mani geni ole jonmi dagoi jabat nirban lab no goro. Sejedi bek trishnare hoi gurinei bhobo chokro dugottun mukti onei porom suk nirban lab guribatte ei kamanagan gurinei mohodagan ibottun guri dilung.